Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa he efiafi ko eni ke fai atu ai ʻa e lea ʻo e moʻui mei he polokalama ʻa e God Be Glorified Ministry mei Senē, Australia. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa e taha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he efiafi ko eni, ʻi he polokalama ko eni, ke tau kaungā kau fakataha he fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ki he polokalama ko eni. Pea kimuʻa ke u hokohoko atu ʻi he polokalama ki ha kiʻi folofola mo ha kaveinga ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke fai haʻaku fakatapu. ʻOku ou fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he momeniti ko eni. Fakatapu foki ki he ngaahi maʻu tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua mei he polokalama ko eni ʻa e God Be Glorified Ministries. Pea fakatapu ki he toʻonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ni. Fakatauange ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he momeniti ko eni. Pea kimuʻa ke u hokohoko atu ʻi he folofola, ʻoku ou fakaʻamu ke fai ha kiʻi lotu maʻatautolu ke fakatapui ʻaki ʻa e ngāueʻanga ko eni. ʻApā Tamai, ʻoku ou fakamālō lahi ki hoʻo ʻafio koeʻuhi ko e faingamālie kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā maʻamautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. Faingamālie moʻui ko e taha ʻi he koloa fakafiefia. Talaʻehai ʻoku mau malava ke mau fakalōloa ʻemau moʻui. ʻOku mau vāmamaʻo mo e mate ʻoku hangatā. ʻOku mau fehangahangai mo mate ʻaho kotoa pē, kae fakafetaʻi ʻoku ke kuku kimautolu ʻAfio Finimaʻofa. Faʻu kimautolu mo homau ngaahi fāmili ʻaki e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona. Pea ke tuku mai e faingamālie ko eni ke malangaʻi ke talaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻi ai e fiefia makehe ai ʻi homau loto. Kole pē ʻa e tokoni ʻa e pani fakaivia ho Laumālie Māʻoniʻoni, mo fakamaama ʻiate au mo e folofola ʻoku ke tuku ho Laumālie ke ʻave ki ho kakai. Hāʻele mai ʻAfiona, Holy Spirit, ʻo ke lea ʻi hoʻo folofola, kae moʻui ho kakai. He ko koe ia ʻa e lea ʻo e moʻui, ko koe ia ʻoku ke fakatupu moʻui, ko koe ia ʻoku ke fakatupu fua ʻi heʻemau moʻui. Tokoni ʻa e polokalama ko eni he ʻAfiona, pea ke langilangiʻia ʻAfiona he meʻa kotoa pē te mau fou ai ʻi he efiafi ko eni. Haleluia, ʻēmeni. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto ke fai mei ai hoku kiʻi vahevahe ʻi he houa ko eni, ko e tohi ʻa e palōfita ʻAisea, 45 e vahe, ʻoku ʻi ai e veesi 5 ʻo aʻu ki he veesi hono 8. ʻA ia te u lau atu e konga folofola ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko Sihova au, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Ka tuku au, ʻoku ʻikai ha ʻotua. Naʻa ku ʻai mahafu koe, ʻosi naʻe ʻikai te ke ʻilo au. Koeʻuhi ke nau ʻilo mei he hopoʻanga laʻā, pea mei hono tōʻanga ʻoku ʻikai ha meʻa ʻo ʻatā mo au. Ko Sihova au, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. ʻA au, ʻoku ou faʻu ʻa e maama mo fakatupu ʻa e poʻuli. ʻOku ou feia ʻa e melino mo fakatupu ʻa e kovi. Ko Sihova au, pea ʻoku ou fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Veesi 8: Fakatafe mai ʻa e ngaahi langi mei ʻolunga, pea ke ʻuha māʻoniʻoni ʻa e ʻatā. Ke fakamanga ʻa e fonua kae fisi ʻa e fakamoʻui mo e māʻoniʻoni, ke na muka fakataha mai. Ko au Sihova ʻoku ou fakatupu ia. Fakafetaʻi he ʻEiki, ko e kiʻi konga folofola eni mei he tohi ʻa e palōfita ʻi he vahe ko eni, ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai mei ai haʻatau kiʻi tokoni ʻi he efiafi ko eni. Ko e veesi folofola ʻoku ou fakatefito mei ai, ko e veesi 8, ʻa ia ʻoku pehē: Fakatafe mai ʻa e ngaahi langi mei ʻolunga, kae ʻuha māʻoniʻoni ʻa e ʻatā. Ke fakamanga e fonua, kae fisi ʻa e fakamoʻui mo e māʻoniʻoni ke na muka fakataha mai. Ko au Sihova, ʻoku ou fakatupu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko ha kiʻi kaveinga te u hanga fokotuʻu ki he kiʻi folofola, ʻoku pehē: ʻOku fiemaʻu e fakaakeake ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku fiemaʻu e fakaakeake ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko Sihova, ʻoku ne fakatupu ʻa e fakaakeake. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he folofola ko eni naʻa ku lau atu, ko e toʻo eni mei he vahe ko eni naʻe fakapapauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻi he fakafou heʻene palōfita, ke ne hanga fakamahino ki he kakai ʻIsileli, pe ko e kakai Siu, ʻa e tokotaha kuo ne ui pea kuo ne hanga poloʻi, ke ne fakahoko ko ē ʻa hono fakatauʻatāina kinautolu, pea mei Papilone. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻA ia hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai he malanga fakakoloa naʻa tau fanongoa he Sāpate, ʻa e tokotaha ko ia ko Kingi Kōlesi ʻo Pēsia. Pea lau he folofola ko eni, pea u sio ki ai ke hanga ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo fakaeʻa heʻene folofola, ʻo ʻikai ngata pē ki he kau ʻIsileli, ka ki māmani kātoa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ki he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ʻataʻatā Sihova ko e ʻOtua mei ha meʻa ʻe taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO ne lave ai ʻo ne pehē, koeʻuhi ke tau ʻilo mei he hopoʻanga laʻā ki hono tōʻanga, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ha meʻa ia meia Sihova ko e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hopoʻanga laʻā, ko e ʻīsite ia. Ki hono tōʻanga laʻā, ko e uēsite ia. Fakafetaʻi. Ke ʻilo e māmani kotoa pē. He ʻoku tau maʻu kotoa e laʻā. ʻOku tau maʻu kātoa e feituʻu ko ē ʻoku hopo mei ai e laʻā pea tō ki ai ko ē ʻa e laʻā. Talamai ʻe Sihova, ʻilo he ʻe kakai kotoa pē māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ʻataʻatā ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻoku hoko mai ki he māmani ʻo ʻataʻatā meia Sihova ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko au ia naʻa ku faʻu e maama pea u fakatupu mo e poʻuli. Lea ia ʻa e ʻOtua fakafou heʻene palōfita ke fakamahino ki māmani. Ko Sihova ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fakatupu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au naʻa ku faʻu e maama pea u fakatupu mo e poʻuli. Ko au ʻoku ou feia e melino, pea ʻoku ou fakatupu mo e kovi. Ko au Sihova ʻoku ou fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Pea u lau mei he folofola ko eni pea u pehē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi heʻeku ʻiloʻilo pau ko e moʻoni ʻene folofola. Ko ia naʻa ne faʻu pea ne fakatupu e meʻa kotoa pē, ʻaki pē ʻene foʻi folofola ʻataʻatā pē. Pea aʻu ki he konga ko eni ʻi he folofola ʻene pehē mai, ʻoku ou feia e melino, ko au ʻoku ou ueʻi e melino, ko au ʻoku ou fakatupu mo e kovi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea u pehē ʻi hoku loto, why Sihova? ʻOku ke toe fakaʻatā ai. Haleluia. ʻOku ke toe fakaʻatā ai ke hoko mai mo e kovi. Ke hoko mai mo e mamahi. Ke hoko mai mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ē ke loto ki ai e faʻahinga e tangata. Haleluia. He ko hotau loto ke tau nofo tuʻutuʻumālie pē, fiefia pē. ʻOua toe hū mai ha kiʻi mamahi, ʻoua toe hū mai ha mahaki, ʻoua toe hū mai ha ngaahi meʻa ʻoku fakavelehia ko ē heʻetau moʻui. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko Sihova ʻoku pule, ko ia ʻoku tuʻutuʻuni, ko ia ʻoku ne aofangatuku ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi langi mo māmani. He ko ia e ʻOtua fakatupu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko e hā ʻoku toe fai ai ʻe Sihova hono fakaʻatā ʻa e kovi, pe ko e tau, pe ko e lingi toto, pe ko e hā fua e meʻa ko ē ʻoku hoko? Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e akoʻi kitautolu ʻe Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e feinga ʻa Sihova ke ʻā hotau mata ʻo fakatokangaʻi ko e anga ʻetau fononga he moʻui, kuo tau nofo he māmani kuo ʻosi tō ʻa e māmani ko eni. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu ʻi hono finangalo, ʻikai pē ngalo e faʻahinga ʻo e tangata ia ʻe he ʻOtua ke ne toe fakafoki e tangata ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai, naʻa ne fakatupu he ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻOtua. Haleluia. Pea aʻu ki heʻene hoko mai hono ʻAlo ke ne haʻu ʻo hukuʻi e angahala ʻa māmani, ke fakafoki ʻa māmani ki he tuʻunga ko ē naʻa tau ʻi ai ʻi hono fakatupu kitautolu ʻaki ʻa e lao haohaoa ko ē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi naʻe teʻeki ʻiloʻilo ʻe māmani ko eni he ngāue ʻa e angahala, ko e lao ʻa e ʻOtua naʻe haohaoa, pea moʻoni pē ʻa e folofola ʻi he lea ʻa Loma vahe 8 ne tala mai ko ē kia kitautolu. Haleluia. He ko e lao ʻa e Laumālie ko e moʻuiʻanga ia. Kuo ne fakatauʻatāina kitautolu mei he lao ʻa mate mo angahala ʻi heʻetau tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ko e hoko mai ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo huhuʻi kitautolu mei he māmani fonu angahala ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ki heʻetau moʻui fakaʻaho, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ne fakatupu ia, ka ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā. Ke ke fou ai, peau fou ai. Ko e hā e faingataʻa, ko e hā e mamahi, ke fou ai, peau fou ai, ʻoku fakaʻatā pē ia ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ke hā? Ke sivi ai ʻetau tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e lea ia ʻa Hepelū, ʻoku pehē mai ʻe he tohi ko ia ʻa Hepelū, ko ia, kapau ʻe ʻi ai ha discipline, kapau ʻoku ʻi ai ha discipline, fakafetaʻi, talaʻehai te tau lau ko e meʻa ko ia ko ha meʻa fakafiefia. ʻIkai, ka ko e fakamamahi, ka ʻoku hoko ai kiate kinautolu kuo ʻosi ʻa sivi ʻi he meʻa ko ia. Ha liliu, pe ko ha ʻulungaanga, kuo tuha taau mo e melino, ka ko hono fua ko e māʻoniʻoni fakaʻotua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku hoko mai ha kinisi, ko e foʻi lea faka-Tonga ia ko e kinisi. ʻI ai ha taimi ʻoku hoko mai ha kinisi ki heʻetau moʻui, ko hono discipline ia kitautolu. Pea neongo ʻoku tau ongoʻi he taimi ko ia ko e meʻa ʻoku fakamamahi hono kinisi kita, ʻi ha faʻahinga meʻa ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa fakaetamai. Kae tala mai ʻe he folofola ko eni, ʻe faifai pea ʻe hoko ai kiate kinautolu kuo ʻosi ʻa ako ai. Pea ko e foʻi kinisi ko ia, ha fua ʻoku tuha mo e melino, ʻa ia ko e poto māʻoniʻoni fakaʻotua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ki he taua Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Kapau ʻe fou ha faingataʻa, fou ha kinisi, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi kini ko ia ʻa e ʻOtua ke tau foki pē ki he hala ko ē ʻoku totonu ke tau fou ai. Naʻa ke tō ki tafaʻaki pe tō ki tuʻa fua, ʻa e anga e fai fononga ʻoku tau fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku pule pē ʻa Sihova ia, pea ʻoku tuʻutuʻuni pē ia he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Tatau he lelei, tatau he kovi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku tala mai ʻe he folofola he lea ʻa Loma, haleluia, kae ʻumaʻā ke tau ʻilo, ʻilonga e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻa ʻenau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ui ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Fakafetaʻi. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai kiate kitautolu, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻa ʻetau lelei. Tatau ko ha meʻa ʻoku ke mamahi ai, tatau ko ha meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai, pe ko ha mahaki, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa, ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke ta fou ai. He ʻe fengāueʻaki ia maʻa e lelei ʻa kitautolu kakai naʻa tau ʻofa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi he houa ko eni mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ki he māmani ko eni he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau fakaakeake. Fakaakeake fakalaumālie Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻoku tokanga mai ʻOtua heʻene folofola kia kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko ʻene lea ia, taha ia ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sihova. Fakatafe mei he ngaahi langi. Haleluia, fakafetaʻi. Fakatafe mai mei langi. Haleluia. Mei ʻolunga. Fakatafe mai mei langi mei ʻolunga. Kae ʻoha māʻoniʻoni ʻa e ʻatā. Haleluia, fakafetaʻi. Tau tui ko e floodgate ia ʻo hēvani ʻoku ʻi ai e hiva ki ai. Haleluia. Ke open e floodgate ʻo hēvani. Kae tafe mai ʻa e fakaakeake Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ke tafe mai ke ne ʻufiʻufi e ʻatā. Haleluia. Pea tafe mai, kae tuku ke fakamanga e fonua. Ko e foʻi fakatonu ia ko ē ʻe he paaki ʻa Molitoni. ʻA e folofola ko eni. Kae tuku ke fakamanga e fonua. Haleluia, ke fisi mai ʻa e māʻoniʻoni mo e fakamoʻui ke na muka fakataha. Kae fakamanga e fonua. He ko e hā e fonua? Ko koe ia mo au, ko e kakai ʻo e fonua. Fakamanga e fonua. Kae tuku ke fisi mai ʻa e māʻoniʻoni, fisi mai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke na muka fakataha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e fakamoʻui, ʻa e salvation ʻa e ʻOtua kia kitautolu. Hono fakaakeake kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe he folofola ko eni, ʻoku fisi pea muka fakataha mai ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua pea mo e māʻoniʻoni. Haleluia, ko e moʻoni ia Kalisitiane. Taimi ʻoku maʻu ai ho salvation, ho fakamoʻui, ʻoku liliu hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ta maʻu ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē naʻa ta ngāue fai he taimi ko ē, ʻoku teʻeki ai maʻu ʻa hota fakamoʻui. ʻA e ngaahi meʻa kehekehe, tuifio pē lelei mo e kovi heʻeta moʻui. Aʻu pē ki he lotu ke fai pē meʻa ʻa e tēvolo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e taimi ko ē, fakafetaʻi, kuo maʻu ai ho fakamoʻui, hono fakaake moʻui ko ē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai, fisiki mai mei hoʻo moʻui ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻalu fakataha mo ʻene māʻoniʻoni, kuo ne hanga fakakofuʻaki koe. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni ke fakatafe mai mei langi. Haleluia, fakafetaʻi. ʻA e fai fakamoʻui, ʻa e revival ʻa e ʻOtua, ke tafe mai pea tuku ke fakamanga e fonua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae fisi fakataha mai pea muka fakataha mai ʻa e fakamoʻui mo e māʻoniʻoni, ke na fua toʻulu ʻi heʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ke fua toʻulu ʻetau moʻui ʻi he māʻoniʻoni mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke tau hiki ki he lēvolo taupotu taha. Haleluia, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni te ne fakafonu ʻaki koe mo au ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Meʻa ia ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni. Hā e meʻa ʻoku fakatafe ki heʻeta moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e fehuʻi ia ʻa e folofola ʻa e pō ko eni. Hā e meʻa Kalisitiane ʻoku fakatafe ki heʻeta moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku ta open ki ai he ngaahi ʻaho ko eni? Ke fakatafe mai ki hota loto, fakatafe mai ki hota ʻatamai, ke fakatafe mai ki he tuʻunga moʻui ʻoku ta moʻui ʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e lea ʻa e folofola, ʻoku ne fakafehuʻi mai, fakatafe mai mei langi na. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu, ke tafe mai mei langi ʻa e fai fakamoʻui ke ta ʻinasi ai. Pea kapau kuo aʻu ki ha taimi kuo kamata ke lukewarm ʻeta tauhi ki he ʻEiki ʻi he faʻahitaʻu pea mo e taimi ko eni ko e taimi faingataʻa lahi ia e moʻui ki he Kalisitiane. Koeʻuhi fakafetaʻi he kuo fele meʻa kehekehe e moʻui ʻi he māmani ko eni. Tuifio meʻa kotoa pē ʻo e lelei mo e kovi he moʻui ʻa e kakai. ʻA e ngaahi holi kehekehe ʻo e moʻui. Haleluia, pea tuʻu ai ʻetau fakamamaʻu he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fakamamaʻu ki he ngaahi meʻa kehekehe, Lord, ʻoku tuʻuaki mai ko ē he tekinolosia ko e kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Meʻa ia ʻoku ou faʻa lotu ki ai. Koeʻuhi, ko e meʻa lelei pē e tekinolosia ia. Ka taimi lahi ʻoku ne hanga ia ʻo kaihaʻasi hotau loto. Kaihaʻasi ʻetau moʻui. Kaihaʻasi ʻetau ʻofa moʻoni ki he ʻOtua. Kaihaʻasi hotau taimi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He te u nofo pē au he ʻaho ni ʻo Facebook pē. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai lau ʻeku folofola. Haleluia, pea ko e tokanga makehe ki he toʻutupu ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Haleluia. Telia naʻa nau ʻatiki ki he ngaahi meʻa tuʻuaki kehekehe ʻo e māmani ʻoku ʻomi ʻe he tekinolosia ʻi he kuonga he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo pau ke tau laka tokanga. Ko e fakaakeake ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia pē te ne ngaohi kitautolu ke tau tuʻu taula ʻi heʻetau tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha taimi ʻo hangē ʻoku femahili ʻaki e meʻa kehekehe, Lord, ʻi heʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e pau ia ke fisi mai ʻa e fakamoʻui heʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. Hangē ko e lea pē ia ʻa ʻAisea vahe 43 ʻoku pehē mai ko ē kia kitautolu. Haleluia, ko e ʻOtua fai meʻa foʻou ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ne fai e meʻa foʻou maʻu pē maʻau mo au. Fai maʻa hotau fāmili ʻa e meʻa foʻou pea toki pehē mai e foʻi veesi ko ia. Haleluia. Vakai ko ena ʻoku fisiki mai. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku fisiki mei heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? ʻOku tokanga mai folofola ʻa e ʻOtua, Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ko e hā e meʻa ʻoku fisiki mei heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e meʻa ʻoku foʻou. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku ne ngaohi ke foʻou, ʻoku ne ngaohi ke moʻui. Ko e meʻa ki he sino mo e kakano, ʻoku ʻikai hano ʻaonga ʻona ia. Ko e lea kotoa pē ʻoku fai he ʻOtua maʻatautolu, ko e koto laumālie ia mo e koto moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi meʻa fisiki mai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻi heʻetau moʻui. Ko e kuonga eni e fake news, fake talanoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ko hotau tōʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ko e feʻaveʻaki e talanoa loi mo e talanoa maumau taimi. Fakafetaʻi ko hotau tōʻanga ia. Tōʻanga hotau ngutu. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Tokoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Ka ko e Laumālie pē te ne fai ke moʻui. Kapau te tau taʻetokangaʻi e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne lea maʻatautolu ʻi he taimi kotoa pē. Talamai ʻe he folofola, tohi ʻa ʻUluaki Sione ʻoku ʻi ai e veesi ʻoku ne pehē mai, kapau ʻoku lahi e ʻOtua ʻi ho loto, haleluia, ʻoku ne koniviki ho loto, pea ʻoku ke ongoʻi leva ʻoku ke halaia. Haleluia, fakafetaʻi. Tau ongoʻi ʻoku tau halaia taimi ʻoku lahi e ʻOtua ʻi hotau loto. Pea ʻoku ne koniviki kitautolu ka tau ako fakatokangaʻi ko e ʻū meʻa ko ena ʻoku ʻikai sai, ko e talanoa ko ena ʻoku loi, ko e ʻū fakahoko lau ko ena ʻoku ʻikai sai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ko e lea ia e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fakaʻamu e Laumālie ke ke fakaʻatā ki ai kae fakatafe mai. Kae fakatafe mai moʻui, ke ne hanga ʻo toe fakahake moʻui kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakahake moʻui e Kalisitiane. Fakahā ke ke maʻu hono fakamoʻui. ʻA ko ē ʻoku ke ʻalu pē ki he lotu he taimi ki he taimi. Fakafetaʻi. Ka ʻoku teʻeki ai ha fakaliliu ʻe taha he moʻui ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. ʻOku ne fiemaʻu hono Laumālie ke hū atu kiate koe ʻo fai fakafoʻou. Pea ne fakatafe atu e lelei kotoa pē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ke ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ke ʻilo ʻEiki, tā ko e lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku fai ia ʻi Laumālie pea fai moʻoni. ʻOku ʻikai ko e fua kavenga ʻataʻatā pē ia. ʻAlu pē ʻo tauhi pē. ʻAi ni ho vahe hongofulu, fai pē fua ʻo kavenga, fai pē fakaafe mo e ngaahi meʻa kehekehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku teʻeki ai ke toki ʻa e loto ia, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene ko fakaʻatā ki ai pea hū mai ia ʻo ʻoatu e meʻa foʻou kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ke ʻalu ʻo ʻilo ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne ʻomi e lelei ko ena ʻoku ke tofanga ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻaʻau. Ko e ʻofa mo e meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fiemaʻu ke maʻu hotau fakamoʻui. Fakafetaʻi. Fiemaʻu e meʻa ko e tokāteline moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke nofo hotau loto pea hunuki kitautolu ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi mo e siasi ʻoku malangaʻi totonu ai ʻa e folofola, ʻoku tohi ʻi he folofola. Tala mai ʻe he folofola kiate kitautolu. Lea ia ʻa Paula. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne malangaʻi atu ʻe ia ha tokāteline mo ha kosipeli, ʻoku ʻikai ko ia ko eni ʻoku mau malangaʻi atu, pea ke malaʻia e kakai ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ke tau kumi ki he tokāteline moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ka tau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻIkai ke ʻalu ki hēvani ia ʻa e nice people, ʻa e kakai matamata lelei mo talavou, ʻa e kakai ko e good people, never, ko e kakai kuo ʻosi ʻe he ʻOtua ʻenau life. Kuo maʻu hoʻo salvation, ko koe ko e ʻea hoko ko ē ʻo e langi, ʻo e taloni ʻo e Tamai. Ko ho place ko e toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Te ke ʻi ai, he kuo ke hoko ko e foha ohi mo e ʻofefine ohi ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia, kuo ke tali ʻa Sīsū ki ho loto. Fakaʻatā ki ai kae hū atu ʻo fai e fakamoʻui maʻau ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga. Pea kapau kuo faifai, kuo lukuomi ʻetau moʻui kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Lea ʻa Sīsū ki he kakai kuo nau hiki mei heʻenau fua ʻofa. Haleluia, kuo nau hiki mei heʻenau fua ʻofa ʻo tauhi ki he ngaahi meʻa kehekehe. Lord, fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻAfio he houa ko eni. Ko e finangalo e ʻOtua ʻi heʻene folofola kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fekumi ki he tokāteline moʻoni ʻo e kosipeli pea tau tuʻu ai kae fakaakeake kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻeku lotu ia ʻoku fai maʻa e ngaahi fāmili, kāinga kehekehe, Lord, ʻi he māmani ko eni, ʻoku teʻeki maʻu honau fakamoʻui. Ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi honau loto he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo tuku ha hohaʻa fakaʻotua ʻi honau loto. Tuku kiate kinautolu ha fiekaia mo ha fieinua, ha laumālie ʻoku holi ki he foʻi meʻa pē taha. Ko e tuʻunga ia e moʻui ʻoku teʻeki ke nau maʻu ia ʻe nautolu, ko honau salvation. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻA e mahuʻinga Kalisitiane ke fakaakeake fakalaumālie kitaua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e fakafetaʻi pea ko e fakamālō ki he kau lotu hūfia kotoa pē ʻoku mau fehūfiaʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tau fehūfiaʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mahuʻinga ke tau fehūfiaʻaki kau Kalisitiane, mo tau hūfia hotau ngaahi fāmili ʻoku nau mole ʻi he ngaahi tokāteline hala he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi pē tuku taimi ʻOtua he faingamālie. Ka ko kitautolu ke tau ʻohake ʻi he ʻOtua he lotu. Haleluia. ʻOku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu ha kovi. ʻOku ʻikai ke nau ō kinautolu kaihaʻa. ʻOku ʻikai ke nau ō kinautolu ke mafakina. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e tokāteline ʻo e moʻui fakalaumālie ʻi he tuʻunga ko ē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻoku haʻu ki he māmani ko eni ke maʻu hono fakamoʻui. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e fakapapauʻi, kuo ne tali pea fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi, hū mai ki hoku loto. ʻO ke hoko ko hoku ʻEiki, ko hoku Tuʻi, ko hoku Fakamoʻui koe, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Fakafetaʻi. Pea te tauhi ʻa e lotu lilo, lau e folofola, meditate e folofola, kae fai he Laumālie, ʻi heʻene heletā fakatoumata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, hono maioʻi ʻi hotau loto, mo ʻomi ʻetau meʻa foʻou ʻi he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi. Pea ʻoku fakalakalaka ai ʻetau moʻui he tui, moʻui faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi veesi ʻoku fakamanatu mai ʻi he folofola ko eni ʻo ʻAisea 45, veesi 22. Haleluia. Lea ʻa Sihova ko e ʻOtua: Hanga mai kiate au, ka mou moʻui ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai mo ha toe taha. Haleluia, fakafetaʻi. Hanga mai kiate au, ka mou moʻui ʻa e ngaahi ngataʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai ha toe taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo u lea, pea kuo u fuakava ʻi heʻeku māʻoniʻoni, ʻe peluki e tui kotoa pē kiate au, pea ʻe vete e ʻelelo kotoa pē kiate au. Ko au ia ʻoku ʻi ai e māʻoniʻoni, mo e fakamoʻui, mo e mālohi. Haleluia, fakafetaʻi. Mou sio, ʻa e fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua heʻene folofola, pea kalanga ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē: Mou hanga mai kiate au ka mou moʻui. Koeʻuhi, ko e meʻa lelei pē ʻa e tekinolosia ia. Ka taimi lahi ʻoku ne hanga ia ʻo kaihaʻasi hotau loto, kaihaʻasi ʻetau moʻui, kaihaʻasi ʻetau ʻofa moʻoni ki he ʻOtua, kaihaʻasi hotau taimi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He te u nofo pē au he ʻaho ni ʻo Facebook pē. Haleluia, fakafetaʻi. ʻO ʻikai lau ʻeku folofola. Haleluia, pea ko e tokanga makehe ki he toʻutupu, ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Haleluia. Telia naʻa nau ʻatiki ki he ngaahi meʻa tuʻuaki kehekehe ʻo māmani, ʻoku ʻomi ʻe he tekinolosia ʻi he kuonga he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo pau ke tau laka tokanga. Ko e fakaakeake ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia pē te ne ngaohi kitautolu ke tau tuʻu taula ʻi heʻetau tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO ʻikai ha taimi ʻo hangē ʻoku femahili ʻaki e meʻa kehekehe, lolotonga ʻi heʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e pau ia ke fisi mai ʻa e fakamoʻui heʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. Hangē ko e lea pē ʻia ʻAisea vahe 43 ʻoku pehē mai ko ē kiate kitautolu. Haleluia, ko e ʻOtua fai meʻa foʻou ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ne fai e meʻa foʻou maʻu pē maʻau mo au. Fai maʻa hotau fāmili ʻa e meʻa foʻou, pea toki pehē mai e foʻi veesi ko ia. Haleluia. Vakai ko ena ʻoku fisiki mai. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku fisiki mei heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? ʻOku tokanga mai e folofola ʻa e ʻOtua, Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ko e hā e meʻa ʻoku fisiki mei heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e meʻa ʻoku foʻou, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku ne ngaohi ke foʻou, ʻoku ne ngaohi ke moʻui. Ko e meʻa ki he sino mo e kakano, ʻoku ʻikai hano ʻaonga ʻona ia. Ko e lea kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, ko e koto laumālie ia mo e koto moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fisiki mai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻi heʻetau moʻui. Ko e kuonga eni e fake news, fake talanoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻa ko hotau tōʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ko e feʻaveʻaki e talanoa loi mo e talanoa maumau taimi. Fakafetaʻi ko hotau tōʻanga ia, tōʻanga hotau ngutu. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Tokoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Ka ko e Laumālie pē te ne fai ke moʻui. Kapau te tau taʻetokangaʻi e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne lea ʻo maʻatautolu ʻi he taimi kotoa pē. Talamai ʻe he folofola, tohi ʻa ʻuluaki Sione ʻoku ʻi ai e veesi ʻoku ne pehē mai: Kapau ʻoku lahi e ʻOtua ʻi ho loto, haleluia, ʻoku ne koniviki ho loto, pea ʻoku ke ongoʻi leva ʻoku ke halaia. Haleluia, fakafetaʻi. Tau ongoʻi tau halaia taimi ʻoku lahi e ʻOtua ʻi hotau loto, pea ʻoku ne koniviki kitautolu ka tau ako fakatokangaʻi ko e ʻū meʻa ko ē naʻe ʻikai sai, ko e talanoa ko ē naʻe loi, ko e fakahoko lau ko ē naʻe ʻikai sai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ko e lea ia e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fakaʻamu e Laumālie ke ke fakaʻatā ki ai kae fakatafe mai. Kae fakatafe mai moʻui, ke ne hanga ʻo toe fakaake moʻui kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakaake moʻui e Kalisitiane. Fakaake ke maʻu hono fakamoʻui. ʻA koe ʻoku ke ʻalu pē ki he lotu he taimi ki he taimi, fakafetaʻi, ka ʻoku teʻeki ke fakaliliu e taha he moʻui, ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kia koe. ʻOku ne fiemaʻu hono Laumālie ke hū atu kiate koe ʻo fai fakafoʻou, pea ne fakatafe atu e lelei kotoa pē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ke ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ko eni, pea ke ʻilo ʻEiki, tā ko e lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku fai ia ʻi he Laumālie pea fai moʻoni. ʻOku ʻikai ko e fua kavenga ʻataʻatā pē ia. ʻAlu pē ʻo tauhi pē, ʻai ni ho vahe hongofulu, fai pē fua ʻo kavenga, fai pē fakaafe mo e ngaahi meʻa kehekehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku teʻeki ai ke toki ʻa e loto ia, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene ko e fakaʻatā ki ai pea hū mai ia ʻo ʻoatu e meʻa foʻou kia koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ke ʻilo ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne ʻomi e lelei ko ena ʻoku ke tofanga ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻaʻau. Ko e ʻofa mo e meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fiemaʻu ke maʻu hotau fakamoʻui. Fakafetaʻi. Fiemaʻu e meʻa ko e tokāteline moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke nofo hotau loto pea hunuki kitautolu ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi mo e siasi ʻoku malangaʻi totonu ai ʻa e folofola ʻo tohi ʻi he folofola. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu. Lea ia ʻa Paula. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne malangaʻi atu ʻe ia ha tokāteline mo ha kosipeli, ʻoku ʻikai ko ia ko eni ʻoku mau malangaʻi atu, pea ke malaʻia ʻa e kakai ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ke tau kumi ki he tokāteline moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ka tau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻIkai ke ʻalu ki hēvani ia ʻa e nice people, ʻa e kakai matamatalelei mo talavou, ʻa e kakai ko e good people, never. Ko e kakai kuo ʻosi ʻe he ʻOtua ʻenau life. Kuo maʻu hoʻo salvation, ko koe, ko e ʻaofi koe ʻo e langi, ʻo e taloni ʻo e Tamai. Ko ho place ko e toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Te ke ʻi ai, he kuo ke hoko ko e foha ohi mo e ʻofefine ohi koe ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia, kuo ke tali ʻa Sīsū ki ho loto. Fakaʻatā ki ai kae hū atu ʻo fai e fakamoʻui maʻau ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga. Pea kapau kuo faifai, kuo lukewarm ʻetau moʻui kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni, lea ʻa Sīsū ki he kakai, kuo nau hiki mei heʻenau fua ʻofa. Haleluia, kuo nau hiki mei heʻenau fua ʻofa ʻo tauhi ki he ngaahi meʻa kehekehe. Lord, fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻafio he houa ko eni. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene folofola kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fekumi ki he tokāteline moʻoni ʻo e kosipeli pea tau tuʻu ai, kae fakaakeake kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻeku lotu ia ʻoku fai maʻa e ngaahi fāmili, kāinga kehekehe, Lord, ʻi he māmani ko eni, ʻoku teʻeki maʻu honau fakamoʻui. Ke ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi honau loto he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo tuku ha hohaʻa fakaʻotua ʻi honau loto. Tuku kiate kinautolu ha fiekaia mo ha fieinua, ha laumālie ʻoku hoholi ki he foʻi meʻa pē taha. Ko e tuʻunga ʻa e moʻui, ʻoku teʻeki pē ke nau maʻu ia ʻe nautolu honau salvation. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻA e mahuʻinga Kalisitiane, ke fakaakeake fakalaumālie kitaua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi pea ʻoku ou fakamālō ki he kau lotu hūfia kotoa pē ʻoku mau fehūfiaʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku tau fehūfiaʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mahuʻinga ke tau fehūfiaʻaki kau Kalisitiane, mo tau hūfia hotau ngaahi fāmili ʻoku nau mole ʻi he ngaahi tokāteline hala he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi pē tuku taimi ʻe he ʻOtua he faingamālie. Ka ko kitautolu ke tau ʻohake ʻi he ʻOtua he lotu. Haleluia. ʻOku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu ha kovi. ʻOku ʻikai ke nau ō kinautolu ʻo kaihaʻa. ʻOku ʻikai ke nau ō kinautolu ʻo kemu fakakina. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e tokāteline ʻo e moʻui fakalaumālie ʻi he tuʻunga ko ē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻoku haʻu ki he māmani ko eni ke maʻu hono fakamoʻui. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e fakapapauʻi kuo ne tali pea fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi, hū mai ki hoku loto, ʻo ke hoko ko hoku ʻEiki, ko hoku Tuʻi, ko hoku Fakamoʻui koe, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Fakafetaʻi. Pea te tauhi ai he lotu lilo, lau e folofola, meditate e folofola, kae fai he Laumālie ʻi heʻene heletā fakatoumata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, hono maioioʻi hotau loto mo ʻomi ʻetau meʻa foʻou ʻi he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi. Pea ʻoku fakalakalaka ai ʻetau moʻui he tui, moʻui faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi veesi ʻoku fakamanatu mai ʻi he folofola ko eni ʻo ʻAisea 45, veesi 22. Haleluia. Lea ʻa Sihova ko e ʻOtua: Hanga mai kiate au, ka mou moʻui ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai mo ha toe taha. Haleluia, fakafetaʻi. Hanga mai kiate au, ka mou moʻui ngaahi ngataʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai ha toe taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo u lea, pea kuo u fuakava ʻi heʻeku māʻoniʻoni, ʻe peluki e tui kotoa pē kiate au, pea ʻe vete e ʻelelo kotoa pē kiate au. Ko au ia ʻoku ʻi ai e māʻoniʻoni, mo e fakamoʻui, mo e mālohi. Haleluia, fakafetaʻi. Mou sio, ʻa e fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua heʻene folofola, pea kalanga ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē: Mou hanga mai kiate au ka mou moʻui. ʻOku tau hanga ki fē he ngaahi ʻaho ko eni, kau Kalisitiane kotoa pē? Naʻa ʻoku tau fakangalingali ʻetau hanga ki he ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, ka ʻoku hanga hotau loto ʻo tautolu ki he meʻa kehe ia. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e kalanga ia ʻa Sihova heʻene folofola: Mou hanga mai kiate au, ka mou moʻui. Ngaahi ngataʻanga māmani, kakai kotoa pē he māmani, hanga kia Sihova ko e ʻOtua ka tau moʻui. Ko ʻene fakaafe ia maʻatautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ka tau moʻui heʻetau hanga kia Sihova, fakamamaʻu ki ai, tokanga ki ai hotau loto, ʻave ki ai ʻetau tokanga, ʻetau falala mo ʻetau manako. Pea ʻoku ne fakamoʻui kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi. ʻE maʻu ai hotau fakamoʻui. ʻA koe kotoa pē ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, kuo ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ʻi hoʻo moʻui. Ko e faingamālie ē. Kalanga e ʻOtua heʻene folofola. Hanga mai kiate au, ka ke moʻui. Ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai ha toe taha ē. Ko au Sihova ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ko au ia ʻoku ou pukepuke ʻa e fakamoʻui ʻi hoku nima. Kuo tohi ʻene Saame, ko hono nima tāpuhā, mo hono nima toʻomataʻu, kuo ne maʻu e fakamoʻui maʻana. Ko ia ia ʻoku ne fai fakamoʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata te ne fakamoʻui ha tangata. Ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū ʻoku ne fai e fakamoʻui. Ko au ʻoku ou ʻalu atu pē ʻo talaki atu. ʻE tali ʻa Sīsū. Pea ko hono fakamoʻui ko e Laumālie ʻoku ngāue atu ʻia koe ke ne fai e fakamoʻui. Ko e kau malanga, ko e kau ʻevangeliō, ko ʻenau ngāue ʻoku fai ko e mā ʻi he kosipeli. Fakafetaʻi. Pea ka ʻoku fakatokia ha loto ʻo ha taha ʻi ha malanga ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko ia ia ʻoku ne fai fakamoʻui. Ko e fakamoʻui ʻoku fai ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku kalanga mai ai e ʻOtua kia koe mo au he kuonga fakaʻosi ko eni. Hā e meʻa ʻoku ta femoʻuekina ki ai he ngaahi ʻaho ko eni? Pea ta pehē ko sai pē au ia. Sai pē au ia he ʻoku ou akonaki au he siasi meʻa. Sai pē ia he ʻoku ou malanga pē au he siasi meʻa. Sai pē ia he ʻoku ou fua kavenga pē au homau siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki ai. Mou hanga mai kiate au, ka u ʻoatu e moʻui kia kimoutolu. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e moʻui ʻoku fai ia mei loto. Pea ʻoku kumi ʻe he Laumālie ʻo e Tamai ʻa e kakai ʻoku nau hū moʻoni kiate ia. ʻOku fai ia ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni. ʻOku fai mei loto. ʻA e lotu moʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe haʻu ia ʻo toʻe ʻi loto ʻia koe he taimi ʻoku ke lotu ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻafio mai e Tamai. Pea mo e Taulaʻeiki Lahi ko Sīsū Kalaisi ʻoku hono taloni he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko ia ʻoku ne fai hono hūfekina kitautolu he ʻaho kotoa pē ki he Tamai. Naʻa meʻa ʻi ai e meʻa ʻoku feinga atu ki ai ʻa e Laumālie ʻa e fafale ʻia koe. Ko ia lotu hake. Toʻe hake maʻau. Toʻe hake maʻa ho fāmili. Toʻe hake maʻa e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai ho ngaahi mahaki. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ia ʻoku kumi koe ʻe he Tamai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e kakai pehē. Fakafetaʻi. ʻOku nau hū moʻoni kiate ia. Fai ʻi laumālie, fai moʻoni. Ko e lotu, ko e meʻa ʻoku fakaloto. Ko e meʻa ʻoku fakalaumālie. Te tau fua e kavenga kotoa pē. Haleluia. Ko e ngaahi lelei ia mo e ngaahi tāpuaki ʻo ʻetau tali ʻa Kalaisi Sīsū ke tau moʻui. ʻO tau fai e foaki. ʻO tau fai e ngaahi meʻa kotoa ʻi loto ʻi he Laumālie kuo ʻosi fakamoʻui. Kuo maʻu ʻeta salvation. Fakafetaʻi. Pea ta fai e meʻa kotoa pē. Haleluia. Ko e fakatafe mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fiemaʻu ke ta fakaʻatā kae fakatafe. Kae fakatafe mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke fonu ngutungutu ʻia koe mo au. Koeʻuhi kae mahuʻi e ngaahi meʻa motuʻa kotoa pē ʻoku kei takatakai holo pē ʻi hotau loto he ngaahi ʻaho ko eni. Fiemaʻu e fou moʻoni ʻa e ʻOtua, kaungā Kalisitiane, he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. He kuo vave pea ʻoku toe vave ange ke foki mai ʻa Kalaisi ia ke maʻu ʻene kakai. Ko e kakai ʻoku nau tauhi angatonu, hū moʻoni kiate ia, fai ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni ʻenau hū. Fakatafe mai Laumālie. Kae ʻuha māʻoniʻoni ʻa e ʻatā na. Haleluia, fakafetaʻi. Pea tuku ke fakamanga e fonua. Ko e hā e ava ʻi hoʻo moʻui? Ko e hā e fuʻu ʻatā loa ʻi hoʻo moʻui he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e fuʻu ʻatā loa ko ia ʻoku faingofua ke fili mo e tēvolo ke hū ʻi ha ava ʻi heʻetau moʻui. Haleluia. Tala mai he folofola, kae ʻuha māʻoniʻoni e ʻatā. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻatā heʻetau moʻui? Tuʻu ava ia pea hū ai e fili ia mo e tēvolo. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tuʻu ia, pe ʻoku lolotonga fonu mutumutu pē ngaahi meʻa ʻa e tēvolo. Fakafetaʻi, taimi ʻoku fakaake e Laumālie Māʻoniʻoni, tala mai ʻoku ʻuha māʻoniʻoni ʻa e ʻatā. Meʻa ʻoku ʻatā heʻetau moʻui taʻe loki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻuha hifo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki ai. Pea kamata leva ke fisiki mai, fisi mai heʻeta moʻui ʻa e fakamoʻui, salvation ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, fisi mai pea muka mai. ʻAlu hake mei fisi, laku muka mai e fuʻu ʻakau ʻeta moʻui. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻaho ko eni. Laku muka mai. Pea ʻalu pē ʻene lahi, tukulekina ʻene moʻui, fai fua fuhifuhi. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ko e fuhifuhi ko ia, ko hono fua, ko e māʻoniʻoni. ʻOsi lea pē ki ai e folofola. Tala mai he tohi ko ē ʻa Sēmisi, ʻoku ʻi ai ʻene lea fekauʻaki mo e poto fakaʻotua. Haleluia, te tau maʻu e poto fakaʻotua foki ʻi he maʻu ʻetau fakamoʻui. Haleluia, tala mai, he ko e poto ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Ko e poto ʻoku fakatafe mai he ʻOtua kia kitautolu. Ko hono anga tuʻu muʻa ko e maʻa. Hoko ai mo ʻene melino, ʻo anga fakaʻatuʻi mo taka fakaoleole, pea mohu manava ʻofa. Pea ʻoku fuhi ai ʻa e fua lelei kotoa pē. Haleluia, ʻi he moʻui ʻoku fakatafe mai ki ai. Haleluia, ʻa e poto ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Fuhi ʻi he fua lelei kotoa pē. ʻOku ʻikai ha ngutungutu ua. Lea ia e folofola ko ia. ʻOku ʻikai ha ngutungutu ua. Ko e hā e ngutungutu ua? Ko e loi. ʻOku ʻikai ha momole ʻolunga. Ko e hā e momole ʻolunga? Ko e fakangalingali. Fakangalingali pē ʻoku ke sai ki he tā ko ē, ʻoku ke sai ki he tā ko ē. Ka ʻoku toe pē ke tuʻu atu e fuʻu hele pelu he tuʻa. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e haʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻene poto fakaʻotua kiate koe mo au. Tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngutungutu ua ia. Pea ʻoku ʻikai ha momole ʻolunga. Sio mai pē ka kuo kovi e loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ha momole ʻolunga. Ka ko hono fua ko e māʻoniʻoni. Pea ko hono tō ʻo e māʻoniʻoni ʻoku fai ʻi he melino ʻe he kakai ʻoku nau fakatuʻu melino. Fakafetaʻi. Ko e anga ia e fakatafe mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe mo au he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ta fua pea ʻoku ta mafuhifuhi. Pea ʻoku ta fakamamaʻu ai ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē mo ʻeta nofo tali mo e tokanga mo e fakaʻutuʻamelie Laumālie Māʻoniʻoni ki he meʻa te ne ʻave kitaua ʻo aʻu ki ai. Ko e fakaʻamu ʻo e vahevahe moʻui he ʻaho ko eni. Ta toe fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni, kaungā Kalisitiane, ngaahi ʻaho ko eni. Fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Kae fakatafe. Fakatafe e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Ko e lavaʻanga ia e ministry, ko e ʻutaʻanga ia e siasi, fakafetaʻi, ko e taimi ʻe tafe e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAu kau mai te ne hanga ʻo tae mai e kakai ʻoku nau kei nofo he poʻuli. Tae mai e kakai ʻoku nau kei fakaʻuhiʻuhinga he moʻui. Ke nau haʻu ʻo moʻui he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ta fakatafe, ʻoku tokanga mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatafe pē Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO toe fakatafe ha meʻa kehe ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ke fakamamafa holo ia. Fakaongosia kiate kitaua he ʻaho mo e pō. ʻE ta tokoto ʻi he mohe. Ka ta fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa ʻoku ta fanongo telinga ki ai, mo e ngaahi meʻa kehekehe moʻui. ʻIkai ʻaupito ʻaupito. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku ne ʻai ke moʻui. Ko e meʻa ki he kakano. Ko e taʻeʻaonga ia. Ko e Laumālie pē ʻoku ne ngaohi kitaua ke ta moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ke tāpuaki mai Laumālie ʻo e ʻOtua heʻene folofola he ʻaho ni. Sio ki he ʻOtua ka tau moʻui. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Tamai, ko ʻemau lotu ia. Fakafetaʻi kiate koe. Ko koe ʻoku ke fakatafe mai ngaahi lelei ʻo ʻitāniti maʻamautolu. Fakafetaʻi kuo ʻosi kotoa ʻa langi hono fakatafe mai ki māmani, ki he kakai ʻoku ui ki ho huafa, ko e kau Kalisitiane. Tokonia kimautolu he ngaahi ʻaho fakaʻosi kuonga. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mau tāpungaki ai. Naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ne hanga fakafaingataʻaʻia e tafe ho Laumālie ʻiate kimautolu. Lord, tokonia kimautolu. Mau kei tangata pē kae fakafetaʻi. Hulu fau hoʻo ʻofa mo fai fakatuʻi maʻamautolu. He ʻoku ke ʻilo pē homau anga, ko e efu pē kimautolu. Fakamālō atu kiate koe he folofola. Fakaaʻu e folofola ki he loto kotoa pē ngaahi ʻaho ni. Ke mau toe tanumaki. Pea ʻoua naʻa tuku e tanumaki ʻemau moʻui. ʻI he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ke ne fakatupulekina ʻemau tui. Ke mau aʻu ai ki homau ʻitāniti. ʻA ia ʻoku ke ʻalu Sīsū ʻo teuʻi maʻamautolu. ʻOku ke kamataʻanga ʻemau tui. Ke ke langilangiʻia he meʻa kotoa pē ʻemau moʻui. Pea ʻoku ou fiefia lahi ke u fakafoki atu ʻa e teunga langilangi ʻo e ʻAfiona he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Ke kolōliaʻia pē ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.